Sajahtara lun ucapakan gasan buhan pian sabarataan nang hadir di sini. Nang ulun hurmati pangawas pambina sakulah dasar, nang ulun hurmati kapala sakulah dasar, nang ulun hurmati katua KKG wan sabarataan guru, nang ulun hurmati para dewan juri wan kakawanan sabarataan nang ulun sayangi. Alhamdulillah, kita panjatkan kahadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena barkat rahmat wan karunia-Nya lah kita kawa bakumpul di sini. Salawat wan salam kita panjatkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak wan ibu-ibu nang ulun hurmati, ulun perkenalkan diri ulun, ngaran ulun Safira Damia Hafizah, matan SDN 4 Loktabat Utara, kalas 6A. Pamulaan tarima kasih ulun sampaikan gasan kapala sakulah, guru-guru, sabarataan nang sudah mambari ulun kasampatan gasan bapidato hari ini nang batema Stop Bully Mambuli. Hanyar-hanyar ini pina rami banar tantang kakanakan sakulahan nang dibuli kakawanannya. Sabujurnya, apa garang bully nitu? Bully nitu bisa diartiakan manyambati, maurahakan urang lain, atau jua manyakiti urang lain. Bisa awaknya atawa parasaannya. Kadang, ngaran kita bakawanan ngini, kada karasaan manyambati kawan, walaupun asalnya tu bagayaan haja. Cuntuhnya, eh ikam endeknya, eh ikam hirangnya, eh ikam lamaknya, han macam-macam ai sasambatannya. Padahal kata-kata nitu manyakiti hati banar. Cuba, tumun ikam jua disambati, kaya apa rasanya? Jadi kada boleh kaitu tuh. Manyakiti ka awak jua kada boleh, bisa-bisa urusannya kena wan pulisi. Kurban bully ngini kasian banar inya, bisa trauma wan marasa minder, marasa kada dihargai wan kawanannya. Urang nang membuli, urang nang dibuli ngini itu mangari banar, bisa manyakiti dirinya surang. Jar urang tuh, inya jua kada bisa curhat, mamandam surang di dalam hati. Inya jua bisa malakuakan tindakan anarki atawa nikat. Cuntuhnya, inya mambunuh urang nang mambuli inya, atawa jua inya bisa mambunuh inya sandiri kada, karana kada tahan lagi manyandang. Han, bubuhanannya ai, ngari banar kalo ku, akibat kurban bully ngini. Makanya itu am, panting banar pangawasan kuitan gasan mamadahi wan mangawasi anaknya supaya jangan jadi kurban bully atawa jadi nang mambuli kakawanannya. Dilihati ai, pina anaknya tu pandiam, kada tapi bapandir atawa tiba-tiba inya manangis. Kaitu jua paranan guru di sakulahan, sakira kakanakan kada lagi manyambati atawa manyakiti awak kawan. Guru diharapakan mamadahi kakanakan sakira jangan maulah bully wan kawan di sakulah, atawa diulahakan aturan gasan nang mambuli itu supaya jara inya. Makanya ai kakawanan lah, ayu kita saling mahurmati, saling manjaga parasaan, wan jangan talalu balalu bila bagayaan, supaya hidup kita ni tanang, damai, wan kita barakat bakawanan. Nyaman jua kalu dilihat. Maka dari ngitu, ayu kita basama-sama malakuakan stop bully mambuli wan saling mahurmati supaya tambah rakat bakawanan, supaya tambah damai wan tantram hidup kita. Nah, ulun sudahilah pidato ulun hari ini. Mun ulun ada salah ucap wan buhan pian sabarataan, ulun minta maaf. Ulun akhiri dengan ucapan, bajalan jauh naik karita, manuju pulau Pantai Carita. Ayu nang akur bakawanan kita, supaya hidup damai sajahtara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.